Bataye, jeu de cartes. L'èfant djoue à bataye. L'enfant joue au jeu de cartes. Batayeû, bagarreur. Ès'n-ome è-st-in batayeû. Son mari est un bagarreur. Batch, bac. Dj'é ach'té in batch di bîre. J'ai acheté un bac de bière. Bate, battre. I vont fini pa s' bate. Ils vont finir par se battre. Gnoker, assommer. I l'a gnoké d'in mêr seû côp. Il l'a assommé d'un seul coup. Gnot, petit morceau. C'è-st-in gnot, c'est un petit morceau. Gnouf-gnouf, qui a un défaut d'articulation. C'è-st-in gnouf-gnouf, il a un défaut d'articulation. Gober, croire. Dji n' l'é nén gobé, ç'tèle-là. Je ne l'ai pas cru, celle-là. Bate, combat de coqs. V'là ène bate di finîye. Voilà un combat de coqs de terminé. Batème, baptême. C'èst l' batème di m' gamin. C'est le baptême de mon gamin.